Veni, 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 accantu à mè. Veni, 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 accantu à mè. Là, là. Bonghjornu, ça va? Tinò! Cristofu Mondoloni. Tinò! Sò Cristofanu Mondoloni, fate mi un caffè, và. Ah, iè. Iè. Subitu, subitu, mì. Cumencia bè a matinata, ora chì ancora, po, po, un caffè di top. Ùn l'avete micca vistu, zì Margherita, nò? T'aghju un appuntamentu cù ella. Hè da vene? Allez, fate mi un caffè, oh. Iè. Chì t'aghju appena in capu. Oh, Cristofù, oh, ah, site, sò quì. Oh, zì, allora. Allora. È u tempu, mi face piacè. Ça va? Ancu à mè, cusì, allora, è chì mi conti? Eh bè, ripetu pà u spettaculu, sò vinutu. Ah, u to spettaculu s'avvicina, quandu hè dighjà? U 7 di dicembre. È allora ci hè chì fà, mi deve ripetere. Eh oui, j'avais 20 ans, oui. J'avais 20 ans, eh. J'avais 20 ans. Pour les yeux d'une femme, un mot d'amour. Torna, dì nò a serenata, aspetta. Ma capisci chì ùn nota, oh, eh? Ma guarda, tù a te serenata, eh? Ma ùn l'hà micca appena Cristofù Mondoloni? Eh oui. È ùn ti pare, ripetu pà u spettaculu? Sì, ripetu, j'avais 20 ans. Cristofù Mondoloni? Iè. Ùn hè micca Pacelli? Ma nò! Veni, mi dà un caffè, fà mi. Ah, allora, sì, eh. Ah, Cristofù Mondoloni, ah, eiu, ah, mi sò dimenticata chì erate un cantadore. Mi dà un caffè. Oh, Luciu, ci porti stu caffè, fà piacè? Mì, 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 t'avanti, échantillon. Mì. Ma chì t'hà? Fà sapè chì t'hà indrentu i boschi. Hà vistu à Cristofù, ùn vede più à nimu, quella, mì. Simu caffè, mia, ùn vede un to. Oh. Oh, ripetimu. Allez, ripetimu, ah, j'avais 20 ans. J'avais 20 ans. Ùn l'aghju più eiu 20 anni. Ùn l'avete più, nò. Pour les yeux d'une femme. D'une femme, chì ùn avarà avutu più chè una donna, eh. Ah, ok. Un mot d'amour faisait battre mon cœur. Mon cœur, eh? Mi sò fattu trè fracassi di pò tempu, un mot d'amour, eh, chacun, Pour être aimé. Ah, è Ghjuacchinu, ma sempre ti sò tù caru à mè, Ghjuacchinu. J'aurais vendu mon âme. Oh, s'è mi l'hà vinduta, eiu ùn mi sò mai vinduta, eh. Et de mon sang. Tutta a sè micca eiu, figliulè, oh. J'eus payé ce bonheur. Ah, bonheur! 50 anni chì sò veduva, eh, ah, oh, ma chì sò bonheur! È quì l'altru hè un briacu finitu, quì, Luciu. Eh ben, je vous voyais, mesdames, toutes belles. Ma sì briacu, nò? È quantu hè più questu chè à mè. È quantu à mè hè briacu, perchè l'altra hè bella. Cuntinueti, cuntinueti. Eh ben, je confondais l'automne et le printemps. Ah, pà cunfonda, cunfonda, mi sembra di merda, guarda, guarda, oh. Plus je vieillis, ah, invece ancu tù, eh, plus je vous vois charmante. Hè briacu da veru. A l'hai detta. Que je voudrais, mais je n'ai plus 20 ans. Pare cum'è à noi, figliulè, n'hè più 20 anni, eh. Oh, pò, chì si pò fà? Oh, ma stu caffè ti fà cà una Luciu, chì ci hè, Cristo, eh? Eh bè, canta bè, canta sempre bè, iè, iè. Adessu hè bè, adessu hè bè. Dai, adessu hè bè. Cosa si scappa, mì, mì s'ascia rittorna quì. Ci sò i tavuli indrentu cum'è i tavuli in bocca, iè, iè. Ma parla in russu, tè. Oh, mì, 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 oh, chì échantillon, mi facciu à parte. Lascialu stà, eh, Luciu, vai à dà una pulita à u caffè, và, veni quì, chì hè Cristofù. Allez, và, và, saluta, và, và, saluta. Oh, saluta. Allez, oh. È u caffè nò! Iè, ti dà chì a bata, è dà una caffè, è s'apprende, mì. Ma fallu li dì, pare. Quessu caffè, ma chì rabbia, ùn ci vole cum'è à tè. Chì hè stu caffè? Uh, lascia chì bon. O figliulè, avà v'aghju da dì qualcosa. Avà, a ghjente aspetta a seguita. U 7 di dicembre, in Aiacciu, à u Spaziu Diamante, 8 ore è mezu, pà vede. Tino Rossi, cantatu da mè. Da mè, da Cristofù Mondoloni, micca da Tino, eh. È sarà a bocca, bò, eh, ùn ci sarà, eh? Ma avà, mi ne ritornu in u carrughju chì ci n'hè un altru chì canta una serenata pà Celina, eh, ancora. Eh, bò, allora, Gattucciati t'aspetta, nò? Gattucciati, eh. Iè. Oh, ferma. Ah, allora, mancava più chè... Ah, iè, l'hai detta, ma tartanata, eh. Ci sarà ghjà chì... Oh, pà, pà, veni, oh, cù tè. Allez, à prestu, figliulè, eh. Allez, mi passa tù, ùn ci sè micca. Ah, ci semu in campu, pò, pò, pò. Metti chì tù ripetissi in casa, allez. Capitu. Oh, j'avais 20 ans. Avà n'aghju quasi 90. È hè passatu u tempu.